Hallo åltumååle, deer ban ik wi. Waase'm wat? Diling wal ik man brouder besäke önj Tetenbüll. Än ik wal jam hål ma naame. As dåt okay? Kam, we wan lüüs. Sü, nü san we äntlik önj Tetenbüll. Än waase'm wat? We luupe nü in önj e schäipebousem. Di as deer foore. Wat as deer wälj bane, wa? Ik froi me ål. Täiw aw me! Sü, nü san we deer. Seed iinjsen, Redlef, dåt as je dan schäipebousem, ai? Jåå. Hääst dü nü ål löme deerbane? Stal de for, ik hääw löme. Wat? Ik hääw löme deerin. Ouers dåt as duch nuch goorai fåli uurs. Jåå. Büte as duch nuch snii åleweegens. Jåå. Sü. Deer lade's ål, da schäip. Än Redlef läit deer uk. Redlef, as dåt fain deer än lad deer sü? Dåt as fain, nåån, dåt as uk. Kiik, deer fäilt Redlef. Ik koon dåt löm fäile deerbane, ai, Redlef? Fäilt sü as en gåns latjen, latjen reeg. Än huum schucht ham fåli da biine, hü da sü jurt än wach spraule. Wane fäit dåt schäip dan löme? Dåt koon arken däi wat kaame, dåt as, jåå, dåt fäit uk bili aw jader. Deer kaame nuch, also önj da näiste 14 deege wårt dåt löme füünj. Wäät dü biir? Heer as je en büüle. Dåt as flicht en latj löm, deer bane steecht än ham beweeget. Kiik iinjsen deer. Deer as en gåns smuk löm. Kiik, dåt as suurt än wit. Oh. As sügoor en lömschäip. Dü, Redlef? Jåå. Än da schäip hääwe ål, ark schäip heet san äine noome, ai? Ark schäip heet en noome, jåå. Weeram äntlik? Amdåt me dåt mör spoos mååget, wan da schäip uk en noome hääwe än ai bloot en numer. Åch sü, jåå. Dåt ik's ma noome önjsnååke koon. Dåt as natörlik uk sü. Ik koon de ai filme, Redlef, ik schal da schäip än löme filme. Nå, wat njüti. Oh. Än da schäip, da hääwe ai bloot noome, da san uk nuch gåns mäk heer. Da koon huum ål aie. Da san ouerhood ai trung for huum, da schäip. Än deer bane, kiik, deer släipt dåt latj löm bai e mam. Än dåt as fåli gödj tufreese. Än heer as en schäip, dåt heet sügoor trii latje löme. Da san gåns jung. Hü üülj san da nü, Redlef? Da san änjörsne, san da tuläid. Änjörsne, oh, nü kiik iinjsen deer. Kiik iinjsen deer. Oh. Sü latj än liif. Oh, nuch en latj löm. Heet me jüst wat säid. Dåt as uk nuch gåns jung, ai? Da san mårling tuläid wörden, jåå. Oh, dåt san tou? Dåt san tou latje. Deer, jåå. Tou latje ailöme. Dåt håt, dåt san latje foomne, ai? Tou latje foomne, genau. Än deer ääder läit en gruten buk, di as mårling tuläid wörden. Kiiket me liks önj. Huum koon iinjfåch mål stönje än sü'n latj wit löm heer bewunere. Wiist dü wat? Ik koon uk ai mör. Jåå, wan ik dåt nuch? Fain, dåt dou we nuch mål, ai? Adjiis for diling. Nö, as et ut. Nö, as et ut. De lüttje Film, dee as nö ut. En ik frei mi Nasib de vî